ⵏⵜⵜⵔⵃⵃⴱ ⵣⵣⴰⵢⵡⵎ ⵖⴰ ⵢⵉⵏⵖⵎⵉⵙⵏ ⵏ ⵜⵜⵉⵍⵉⴼⵉⵣⵢⵓⵏ ⵏ ⵜⵎⴰⵣⵉⵖⵜ. ⵏⵙⵙⵉⵣⵡⴰⵔ ⵙ ⵉⵎⵣⵡⵓⵔⴰ ⵏ ⵉⵏⵖⵎⵉⵙⵏ. ⵜⵉⵎⵓⵏⵜ ⵏ ⵓⵃⵟⵟⵓ ⴷ ⵓⴹⴼⴰⵔ ⴷ ⵜⵎⴳⴳⴰ ⵏ ⵔⵅⴹⵉⵢⵢⵜ ⵜⵙⵙⵢⵢⴰⵔ ⵔⵅⴷⵎⵜ ⵙ ⵜⵎⵙⵔⴰⵢⵉⵏ ⵜⵉⵎⴰⵢⵏⵓⵜⵉⵏ ⵉⴳⴳⵉⵏ ⴷⵉ ⵓⴹⵎⴰⵏ ⵏ ⵙⵙⵔⴰⵎⵜ ⴷⵉ ⵢⴱⵔⵉⴷⵏ. ⴰⵢⴷⵓⴷ ⴰⵎⴰⴹⵍⴰⵏ ⵉⴱⴷⴷ ⵅ ⵉⵊⵊ ⵏ ⵓⴹⴰⵔ ⴷⵉ ⵜⴰⵔⵣⵣⵓⵜ ⴷ ⵓⵎⵔⴰⵔⴰ ⵏ ⵡⴰⵡⴰⵔ ⵅ ⵎⴰⵎⵛ ⵉ ⵖⴰ ⵜⵉⵔⵉ ⵜⵡⴰⵔⵔⵉⵜ ⵅ ⵓⵙⵅⴷⵎ ⵏ ⵙⵙⵏⴰⵃ ⴰⴽⵉⵎⴰⵡⵉ ⴷⵉ ⵙⵓⵔⵢⴰ. ⵜⵜⵡⴰⵇⵇⵏⵏⵜ ⵜⵡⵡⵓⵔⴰ ⵏ ⵡⵓⵔⴰⵔ ⵏ ⵜⵉⵎⵉⵣⴰⵔ ⵏ ⵏⵏⵓⵇⴰⵔⵜ ⴷⵉ ⵜⵏⴷⵉⵏⵜ ⵏ ⵜⵉⵣⵏⵉⵜ. ⴷⵉ ⴰⵣⵎⵎⵓⵔ ⵏⵙⵙⵉⵊⵊⵎ ⵅ ⵜⴰⴷⴷⴰⵔⵜ ⵉⵙⵎⵓⵏⵏ ⵊⴰⵔ ⵉ ⵔⴼⵡⴰⵃⵜ ⵏ ⵓⵎⵣⵔⵓⵢ ⴷ ⵔⴱⵏⵉ ⵏ ⵎⵛⵃⴰⵔ ⵓⵢⴰ. ⴰⵣⵓⵍ. ⵜⵉⵎⵓⵏⵜ ⵏ ⵓⵃⵟⵟⵓ ⴷ ⵓⴹⴼⴰⵔ ⴷ ⵜⵎⴳⴳⴰ ⵏ ⵔⵅⴹⵉⵢⵢⵜ ⵜⵙⵙⵢⵢⴰⵔ ⵔⵅⴷⵎⵜ ⵙ ⵜⵎⵙⵔⴰⵢⵉⵏ ⵜⵉⵎⴰⵢⵏⵓⵜⵉⵏ ⵉⴳⴳⵉⵏ ⴷⵉ ⵓⴹⵎⴰⵏ ⵏ ⵙⵙⵔⴰⵎⵜ ⴷⵉ ⵢⴱⵔⵉⴷⵏ. ⵜⵉⵎⵙⵔⴰⵢⵉⵏ ⴰ ⵉ ⴷ ⵉⵇⵇⵏⵏ ⵙ ⵜⵎⴰⵏⵉⵡⵜ ⵏ ⵜⵖⴰⵡⵙⴰ ⵎⵖⴰⵔ ⵣⵉ ⵓⵃⵟⵟⵓ ⵏ ⵔⵅⴹⵉⵢⵢⵜ ⵉⵇⵇⵏⵏ ⵖⴰ ⵜⴰⵣⵣⵔⴰ ⴷ ⵜⵎⴳⴳⴰ ⵏ ⵜⵛⵓⴼⵉⵜ ⵉ ⵜⵎⵙⵔⴰⵢⵉⵏ ⵏ ⵙⵙⵔⴰⵎⵜ, ⵎⴰⵎⵛ ⵉ ⵙⵏ ⵜⵉⵎⵓⵏⵜ ⴽⴰⵎⵉⵔⴰ ⵉⵅⵚⵚⴰ ⴽⴰⵎⵉⵔⴰⵜ ⵏ ⵓⵃⵟⵟⵓ ⵏ ⵜⴰⵣⵣⵔⴰ ⴷⵉ ⵜⵏⴷⴷⴰⵎ ⴷ ⴱⴰⵔⵔⴰ ⵏⵙⵏⵜ. ⵜⴰⵎⴰⵏⵉⵡⵜ ⴰⴽ ⴼⴰⵟⵉⵎⴰ ⴱⵓⵚⴱⵔⵉ. ⵜⵇⵔⵔⵔ ⵜⵏⴱⴰⴹⵜ ⴰⴷ ⵜⵇⴰⵡⵎ ⴽⵓⵍⵛⵉ ⵍⴽⵉⵔⴰⵏ ⵙ ⵉⵙⴽⴽⵉⵏⵏ ⵏ ⵙⵙⵍⴰⵎⵜ, ⵣⵣⵉⴳⵙⵏ ⵉⵙⴽⴽⵉⵏⵏ ⵉⵜⵜⴱⴷⴷⴰⴷⵏ ⵎⵏⵉⴷ ⵓⵏⵓⴷⴷⵎ ⴷ ⵉⵙⴽⴽⵉⵏⵏ ⵉⵙⵙⵏⵄⴰⵜⵏ ⵎⴰⵙ ⴱⵏⴰⴷⵎ ⵉⵙⵡⴰ. ⴰⴷ ⴳⵏ ⴷⵉⵖ ⵓⵃⵍⵓⵙ ⵍⵊⵀⴷ ⴰⴷ ⵉⵜⵜⵓⴳ ⵍⵊⵉⵀⴰⵣ ⵏ GPS ⴰⴼⴰⴷ ⴰⴷ ⵉⵙⵉⵏⵏ ⴰⵏⵙⴰ ⵉⵍⵍⴰ ⵍⴽⵉⵔⴰⵏ, ⵙ ⵓⵢⴰ ⴷ ⵍⵄⵉⵍⵎ ⵎⴰⵙ ⵊⵊⵓⵔⵏ ⴰⴷ ⵜⵜⵡⴰⵙⵙⵏ ⵛⵛⴰⵔⵉⴽⴰⵜ ⵏⵏⴰ ⴷ ⵢⵓⵎⵥⵏ ⵉⴼⵔⴰⴷ ⵏ ⵓⵇⴰⵡⵎ ⵏ ⵍⴽⵉⵔⴰⵏ ⵙ ⵡⵓⴷⵎ ⵏ ⵓⵃⵟⵟⵓ ⵙ ⵔⵔⴰⴷⴰⵔⴰⵜ. الإجراءات والتحريات. ⵍⵉⵊⵔⴰⴰⵜ ⵜⵉⵎⵣⴳⵓⵔⴰ ⵏⵏⴰ ⵙⴽⴰⴷⴰⵏ ⵜⵡⴽⴽⴷ ⵎⴰⵙ ⴷ ⴽⵓⴽⴰⴷⴰ ⵏ ⵍⴽⵙⵉⴷⴰⵜ ⴰⵖⵓⵍⵏⵜ ⵙ ⵉⵔⵉⵏ ⵏⵏⴰ ⵉⵣⴷⵉⵏ ⵙ ⵉⵔ ⵏ ⵉⴱⵔⴷⴰⵏ, ⵎⵇⵇⴰⵔ ⴷ ⵎⵏⵏⴰⵡ ⴷⴰ ⵜⵜⵉⵏⵉⵏ ⴷ ⵙⵙⵏⵉⵏ ⴰⵢ ⵜⵜⵓⴳⴰⵏ ⵜⵇⵍⵍⴱ ⵉⵙⴽⴰⵏ ⵉⵎⵓⵔⴽⵉⵙ ⵏ ⵢⵉⵡⵏ ⵉⴱⵔⴷⴰⵏ. ⴷⴰ ⵜⵜⴰⵏⵏⴰⵢ ⵎⵏⵉⴷ ⵎⴰⵙ ⴷⵉⵏ ⵍⴽⵙⵉⴷⴰ ⵓⵔ ⴷⴰ ⵜⵜⵊⵔⵓⵏⵜ ⵖⵉⵍⵍⵉ ⵓⵔ ⴷⵉ ⵉⴱⵔⴷⴰⵏ ⵉⵃⵍⴰⵏ, ⴷ ⴰⵡⴷ ⵍⴽⵙⵉⴷⴰ ⵉⵜⵜⵊⵔⵓⵏ ⴳ ⵜⵎⴷⵉⵏⵜ ⵏⵏⴰ ⵖⵉⴼⵙ ⵉⵜⵜⵓⵚⵔⴼ ⴽⵓⴽⴰⴷⴰ ⵏ ⵍⵎⵍⴰⵢⵔ. ⵍⵄⴰⵍⴰⵎⴰⵜ ⵓⵍⴰ ⵏⵉⵜⵏⵜⵉ ⵏ ⵉⴱⵔⴷⴰⵏ ⵍⵍⴰⵏⵜ. الطريق كطريق، التشوير موجود إلى غير ذلك. ⴰⵙⵉⵙⵉⵏ ⴷ ⵓⵙⴷⵉⵔⵙ ⵏ ⵍⵎⵓⵅⴰⵟⴰⵔⴰⵜ ⵏ ⵍⴽⵙⵉⴷⴰ ⵣⴳ ⵉⵙⴽⴽⵉⵏⵏ ⵏⵏⴰ ⵎⵉ ⴷⴰ ⵜⴰⴽⴽⴰ ⵜⵏⴱⴰⴹⵜ ⵜⴰⵖⴹⴼⵜ ⵜⴰⵅⴰⵜⴰⵔⵜ, ⵙ ⵓⵢⴰ ⴷ ⵜⵉⵍⵉ ⵍⵍⵊⵏⴰ ⵜⴰⵏⴰⵎⵓⵔⵜ ⵢⵉⵍⵉ ⵍⴱⵔⵏⴰⵎⵊ ⵏ ⵓⵎⵙⴰⵡⴰⴹ ⴰⴼⴰⴷ ⴰⴷ ⵜⴱⴷⴷ ⵎⵏⵉⴷ ⵍⵎⵊⵔⵉⵢⵢⴰⵜ ⵏ ⵍⴽⵙⵉⴷⴰ. نكثف العمليات التواصلية. كانت فترة خاصة برمضان، كانت هناك عملية ⵏⵙⴽⵔ ⵜⴰⵡⵙⵉⵜ ⵓⵎⵙⴰⵡⴰⴹ ⴳ ⵍⵓⵇⵜ ⵏ ⵔⵎⴹⴰⵏ, ⵏⵙⴽⵔ ⵢⵓⵜ ⵍⵃⵎⵍⴰ ⵉ ⵉⵎⵖⵔⴰⴱⵉⵢⵏ ⴷ ⵉⴷⴷⴰⵏ ⴱⵔⵔⴰ ⵏ ⵜⵎⵉⵣⴰⵔ ⵏⵏⵖ, ⵏⵙⴽⵔ ⵢⵓⵏ ⵓⵖⴰⵡⴰⵙ ⵏⵏⵉⴹⵏⵉⵏ ⵏⵏⴰ ⵉⴳⴰⵏ قافلة الحياة ⵏⵏⴰ ⵉⴷⴷⴰⵏ ⴳ ⴽⵓⴽⴰⴷⴰ ⵏ ⵜⵎⴷⵉⵏⵉⵏ ⴷ ⵛⵛⵡⴰⵟⵉ ⵏ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏⵏⵖ ⵏⵏⴰ ⵉⵜⵜⵓⵙⵏⵉⵏ ⵉ ⵉⵛⵉⵔⵔⴰⵏ ⵉⵎⵥⵥⴰⵏⵏ. ⵜⵍⵍⴰ ⵢⵓⵜ ⵍⵃⵎⵍⴰ ⵢⴰⴹⵏⵉⵏ, ⵢⵓⵏ ⵓⵏⵎⵓⴳⴳⴰⵔ ⵏ ⵜⵓⴷⵔⵜ ⵉⵍⵍⴰⵏ ⴳ ⵜⵎⴷⵉⵏⵜ ⵏ ⵍⵊⴰⴷⵉⴷⴰ. ⴷ ⴰⵡⴷ ⵏⵍⵍⴰ ⴳ 22 ⵏ ⵡⴰⵎⵎⴰⵙ ⵏⵖⴷ ⵍⵎⴰⵔⴰⴽⵉⵣ ⵏ ⵜⵜⵅⵢⵉⵎ ⵙ ⵓⵎⵢⴰⵡⴰⵙ ⴰⴳ ⵜⵎⴰⵡⴰⵙⵜ ⵏ ⵜⵓⵏⵏⵓⵏⵜ ⴷ ⵉⵄⵔⵔⵉⵎⵏ. تواجدنا يعني في 22 مركز ديال مراكز التخييم بشراكة وتعاون مع وزارة الشباب والرياضة. ⴰⴷ ⵏⵙⵙⴽⵜⵉ ⵎⴰⵙ ⵣⴳ ⵡⴰⵙⵙ ⵏ 9 ⵖⵓⵛⵜ, 3 ⵍⵎⵍⵢⵓⵏ ⴷ ⵏⵏⵚ ⵏ ⵡⵓⵣⵣⴰⵍ ⴰⵢ ⴷⴰ ⵉⵜⵜⴷⴷⵓⵏ ⴳ ⵉⴱⵔⴷⴰⵏ ⵏ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵙ ⵣⵣⵢⴰⴷⵜ ⵏ 360 ⴰⵍⴼ ⵏ ⵡⵓⵣⵣⴰⵍ. ⴷⴳ ⵢⵉⵔ ⴷ ⵉⵊⵊⵏ, ⵢⵓⵙ ⴷ ⴷⵉ ⵉⵊⵊ ⵏ ⵓⵏⵇⵇⵉⵙ ⵉⴼⴼⵖ ⴷ ⵅ ⵜⵎⴰⵡⴰⵙⵜ ⵏ ⵜⵜⵊⵀⵉⵣ ⴷ ⵓⵎⵓⵜⵜⵉ ⴱⵍⵍⵉ ⵢⵉⵡⴹ ⵍⵄⴰⴷⴰⴷ ⵏ ⵍⴽⵙⵉⴷⴰⵜ ⵉⵎⵙⴰⵔⵏ ⴷⵉ ⵙⴱⵄⴰ ⵏ ⵡⴰⵢⵓⵔⵏ ⵉⵎⵣⵡⵓⵔⴰ ⴷⵉ ⵓⵙⴳⴳⵯⴰⵙ ⴰ ⵉ ⴷⵉ ⵏⴷⵊⴰ ⴷⵉ ⵜⵏⴷⴷⴰⵎ ⵏⵉⵖ ⴱⴰⵔⵔⴰ ⵉ ⵜⵏⴷⴷⴰⵎ ⵖⴰ 10200 ⵏ ⵍⴽⵙⵉⴷⴰ, ⵎⵉⵏ ⵉⵅⵙⵏ ⴰⴷ ⵢⵉⵏⵉ ⵓⴽⵓⵙ ⵏ ⵏⵏⵉⵙⴱⴰ ⵏ 9 ⴷⵉ ⵎⵢⴰ ⵙ ⵔⵅⵣⵔⴰⵜ ⵖⴰ ⵢⵉⵢⵓⵔⵏ ⵙ ⵢⵉⵎⴰⵏ ⵏⵙⵏ ⴷⵉ ⵓⵙⴳⴳⵯⴰⵙ ⵉⵄⴷⵓⵏ. ⵎⴰⵎⵛ ⵉ ⴷ ⵉⴼⴼⵖ ⵅ ⵜⵎⴰⵡⴰⵙⵜ ⴱⵍⵍⵉ ⵍⴽⵙⵉⴷⴰⵜ ⴰ ⵙⵙⵉⵡⴹⵏⵜ ⵖⴰⵔ ⵔⵎⵓⵜ ⵏ 1385 ⵉⵡⴷⴰⵏ ⴷ ⵓⵏⵉⵢⵣⵎ ⵏ 3520 ⵏⵏⵖⵏⵉ. ⵔⴼⵓⵙⵉⵏⴰ ⵍⵉⴱⵜⵉⴷⴰⵉⵢⴰ ⵏ ⴰⵎⵙⵜⵉⵔⴷⴰⵎ ⵜⴰⵀⵓⵍⴰⵏⴷⵛⵜ ⵜⵓⵎⵔ ⵙ ⵓⴷⵡⴰⵔ ⴷⵉ ⵔⵔⴰⵢ ⵏ ⵜⵏⴱⴰⴹⵜ ⵜⴰⵀⵓⵍⴰⵏⴷⵛⵜ ⵉⵇⵇⴰⵔⵏ ⴰⵙⵏⵇⵚ ⴷⵉ ⵜⵏⵄⴰⵛⵉⵏ ⵉ ⵜⵜⵟⵟⴼⵏⵜ ⵜⵉⵊⵊⴰⵔ ⵜⵉⵎⵖⵔⴰⴱⵉⵢⵉⵏ ⴷ ⵜⵉⵜⵓⵔⴽⵉⵢⵉⵏ ⵉⵅⴹⴰⵔⵏ ⵜⴰⵣⴷⴷⵉⵖⵜ ⴷⵉ ⵜⵎⵓⵔⴰ ⵏⵙⵏⵜ ⵙ ⵏⵏⵉⵙⴱⴰ ⵏ 40 ⴷⵉ ⵎⵢⴰ, ⵎⵉⵏⵣⵉ ⵔⵔⴰⵢ ⴰ ⵡⴰ ⵉⵜⵜⵎⵇⵓⴷⴷⵉ ⵛⴰ ⴰⴽ ⵓⵎⵙⵜⴼⴰⵇ ⵡⵉⵙ ⵙⵉⵏ ⵏ ⵏⵏⵉⴹⴰⵎ ⵍⵉⵊⵜⵉⵎⴰⵄⵉ ⴷ ⵉⵎⵙⵜⴼⴰⵇⵉⵜⵏ ⵉⵎⴰⴹⵍⴰⵏⵏ ⴷ ⵓⵔⵓⴱⴱⴰ. ⵎⴰⵎⵛ ⵉ ⵜⵃⴽⵎ ⵔⴼⵓⵙⵉⵏⴰ ⵢⴰ ⵙ ⵓⵄⵡⵡⴹ ⵏⵙⵏⵜ ⵅ ⵜⵎⵏⵢⴰⵜ ⵉ ⴷⴰⵙⵏⵜ ⵙⵙⵏⵇⵚⵏ ⵣⵉ ⵢⵏⵏⴰⵢⵔ 2013. ⵓ ⴷⵉ ⵜⵎⵙⵔⴰⵛⵜ ⴷ ⵉⵛⵜⵏ ⵏⵙⵔⴰ ⵉ ⵡⴰⵡⴰⵔ ⵏ ⵎⵓⵃⵎⵎⴷ ⵚⴰⵢⵎ, ⴰⵎⵇⵇⵔⴰⵏ ⵏ ⵜⵙⵏⵜⴰⵡⵜ ⵏ ⵀⵓⵍⴰⵏⴷⴰ ⵉ ⵢⵉⵏⵏⵉ ⴷ ⵉⴷⵡⵔⵏ ⵉⴷⵊⴰⵏ ⴷⵉ ⴱⵔⴽⴰⵏ, ⵎⵉⵏ ⵢⵏⵏⴰ ⴷⵉ ⵎⴰⵏⴰⵢⴰ. ⵏⵛⵛⵉⵏ ⵜⵓⵖⴰ ⵏⵜⵜⴰⵊⴰⵀ للقضاء الهولندي, ⵜⵓⵖⴰ ⵏⵃⴹⵔ ⴷⵉ ⵍⵊⵍⵙⴰ ⵏ 30 ⵎⴰⵢ 2013, ⴷⵉ 22 ⵖⵓⵛⵜ ⵜⵃⴽⵎ ⵍⵎⵃⴽⴰⵎⴰ ⵢⴰ ⵙⵉ ⵍⵇⴰⴱⵓⵍ ⵏ ⴷⴷⵄⵡⴰ ⵏⵏⵉ ⵜⵓⵖⴰ ⵏⵇⴷⴷⵎ ⴷⵉ ⵍⵎⵃⴽⴰⵎⴰ. ⵍⵎⵃⴽⴰⵎⴰ ⵓⵍⴰ ⵏⵜⵜⴰⵜ ⵜⵇⵇⴰⵔ بأن القانون ⵜⵓⵖⴰ ⵜⵅⵙ ⴰⴷ ⵜⴳⴳ ⵀⵓⵍⴰⵏⴷⴰ بالنسبة لتخفيض 40 ⴷⵉ ⵍⵎⵢⴰ تعويضات اليتامى ⴷ الأرامل، يتناقض ⴰⴽⴷ الاتفاقية الثنائية ⵉⵜⵜⴳⴳⵏ ⵉⵍⵅⵜⵓ ما بين المغرب وهولندا، وخاصة ⴰⴽⴷ الفصل 5. ⵉⵍⵅⵜⵓ نتمنى باش هولندا، الحكومة الهولندية، ⴰⴷ ⵜⵏⴼⴼⴷ ⵍⵃⵓⴽⵎ ⵡⴰⵀⴰⵏⵉⵜⵉⵏ ⵏ ⵍⵎⵃⴽⴰⵎⴰ ⵏ ⴰⵎⵙⵜⵉⵔⴷⴰⵎ, يعني حكم ابتدائي, ⵡⴰ ⵉⵙⵜⵉⵏⵉⴼ ⵛⴰ ⵍⵃⵓⴽⵎ ⵡⴰⵀⴰⵏⵉⵜⵉⵏ. ⵏⵛⵛⵉⵏ ⵉⵡⵚⵍ ⵍⴱⴰⵍⴰⵖ بأن الوزير الهولندي، الحكومة الهولندية، السيد آشر, ⵉⵍⵅⵜⵓ ⵇⴰ ⵉⵜⵜⴼⴽⴽⴰⵔ ⵎⴰ ⴰⴷ ⵉⵔⴰⵃ ⵖⵔ الاستئناف ⵏⵖ ⵍⴰ. ⵏⵜⵛⵉⵏ ⵏⵏⴰⵚⵉⵃⴰ ⵏⵜⵜⵉⵛ ⵉ ⵍⵡⴰⵣⵉⵔ ⵡⴰ ⵉⵙⵜⵉⵏⵉⴼ ⵛⴰ, ⴰⴷ ⵉⵏⴼⴼⴷ ⵍⵃⵓⴽⵎ ⵡⴰⵀⴰⵏⵉⵜⵉⵏ ⵏ ⵍⵎⵃⴽⴰⵎⴰ ⵏ ⴰⵎⵙⵜⵉⵔⴷⴰⵎ ⴱⴰⵛ ⴰⴷ ⵉⵏⵚⴼ المتضررين ⵉⵜⵜⴹⵔⵔⵔⵏ ⵙⵉ ⵜⵜⵅⴼⵉⴹ 40 ⴷⵉ ⵍⵎⵢⴰ. ⴰⴷ ⵏⵅⵎⵎ ⵖⴰ ⵜⵎⵓⴽⵔⵉⵙⵜ ⵏ ⵙⵓⵔⵢⴰ, ⵎⴰⵏⵉ ⴰⵢⴷⵓⴷ ⴰⵎⴰⴹⵍⴰⵏ ⵉⴱⴷⴷ ⵅ ⵉⵊⵊ ⵏ ⵓⴹⴰⵔ ⴷⵉ ⵜⴰⵔⵣⵣⵓⵜ ⴷ ⵓⵎⵔⴰⵔⴰ ⵏ ⵡⴰⵡⴰⵔ ⵅ ⵎⴰⵎⵛ ⵉ ⵖⴰ ⵜⵉⵔⵉ ⵜⵡⴰⵔⵔⵉⵜ ⵅ ⵓⵙⵅⴷⵎ ⵏ ⵙⵙⵏⴰⵃ ⴰⴽⵉⵎⴰⵡⵉ ⴷⵉ ⵙⵓⵔⵢⴰ. ⵜⴰⵎⵙⵔⴰⵛⵜ ⴰ ⵅ ⴷ ⵉⵏⵏⴰ ⴰⵅⵅⴰⵎ ⴰⵛⵎⵔⴰⵔ ⴱⵍⵍⵉ ⴰⴷ ⵉⵅⵣⴰⵔ ⴷⵉ ⵉⵊⵊ ⵏ ⵚⵚⴷⵎⴰ ⵎⵉⵏ ⵖⴰ ⵉⵜⵜⵡⴰⴳⴳⵏ ⴷⵉ ⵜⵎⵙⵔⴰⵛⵜ ⵏ ⵙⵓⵔⵢⴰ ⴷⵉ ⵓⵎⵔⵇⴰ ⵏ ⵔⵔⴰⵢⵙ ⵓⴱⴰⵎⴰ ⴰⴽ ⵍⵎⵓⵙⵜⴰⵛⴰⵔⵉⵏ ⵏ ⵔⴰⵎⴰⵏ. ⵜⴰⵎⴰⵏⵉⵡⵜ ⵅ ⵔⵔⴰⵢ ⵏ ⵡⴰⵢⴷⵓⴷ ⴰⵎⴰⴹⵍⴰⵏ ⵅ ⵜⵎⵙⵔⴰⵛⵜ ⵏⴹⴼⴰⵔ ⴰⴽ ⵃⴰⵢⴰⵜ ⵏⵊⵎⵉ. ⵉⵡⴽⴽⴷ ⵔⵔⴰⵢⵙ ⵏ ⵍⵡⵉⵍⴰⵢⴰⵜ ⵍⵎⵓⵜⵜⴰⵃⵉⴷⴰ ⴱⴰⵔⴰⴽ ⵓⴱⴰⵎⴰ ⵇⴰ ⵉⵣⵡⵉⵔ ⴰⴷ ⵉⵙⵎⵓⵏ ⴰⴽ ⵉⵎⵇⵇⵔⴰⵏⵏ ⵉⵎⵛⴰⵡⴰⵔⵏ ⵏ الأمن القومي ⵃⵎⴰ ⴰⴷ ⴰⵔⵣⵓⵏ ⵅ ⵎⵉⵏ ⵣⵎⵎⴰⵔⵏ ⴰⴷ ⴳⴳⵏ ⵙ ⵔⵎⵙⵉⴱⴱⵜ ⵏ ⵓⵙⵅⴷⵎ ⵏ ⵙⵓⵔⵢⴰ ⵉ ⵔⵙⵏⴰⵃ ⴰⴽⵉⵎⴰⵡⵉ, ⵓ ⴱⵍⵍⵉ ⵜⴰⵎⵙⵔⴰⵛⵜ ⴰ ⵜⵣⵎⵎⴰⵔ ⴰⴷ ⵉⵙⵙⵅⴷⵎ ⵓⵎⴰⵔⵉⴽⴰⵏ ⵔⵄⵙⴽⴰⵔ ⵃⵎⴰ ⴰⴷ ⵉⵙⵙⴱⴷⴷ ⵜⴰⵏⴱⴰⴹⵜ ⵏ ⵙⵓⵔⵢⴰ ⵉⴳⴳⵉⵏ ⵙⵓⵔⵢⴰ ⵉⵄⴼⴼⴰⵏ ⵙ ⵓⵙⵅⴷⵎ ⵏ ⵙⵙⵔⴰⵃ ⴰⴽⵉⵎⴰⵡⵉ. ⵓ ⵄⵍⴰ ⵃⵙⴰⴱ ⵎⵉⵏ ⵉⵏⵏⴰ ⵓⴱⴰⵎⴰ ⵇⴰ ⴰⴷ ⵉⵅⴹⴰⵔ ⵏ ⵉⴼⵙⴰⵢⵏ ⵉⴳⴳⵓⵔⵏ ⴰⴽ ⵎⵉⵏ ⵉⵙⴷⵊⵃⵏ ⵉ ⵍⵇⴰⵡⵎⵉⵢⵢⴰ ⵏ ⵓⵎⴰⵔⵉⴽⴰⵏ. ⵓ ⵢⴰⵔⵏⵓ ⴷⵉ ⵜⵡⴰⵔⵜ ⴰⵏⵖⵍⴰⴼ ⵏ ⵓⵃⵟⵟⵓ ⵏ ⵓⵎⴰⵔⵉⴽⴰⵏ ⵜⵛⴰⴽ ⵀⵉⴳⵍ ⴱⵍⵍⵉ ⵇⴰ ⵍⴱⵏⵜⴰⴳⵓⵏ ⵉⴳⴳⴰ ⵜⵉⵣⵎⵎⴰⵔ ⵏⵏⵙ ⵃⵎⴰ ⴰⴷ ⵢⵉⵔⵉ ⵔⵄⵙⴽⴰⵔ ⵢⵓⵊⴷ ⴰⵎⵔⵉ ⵉⵅⴹⴰⵔ ⵓⴱⴰⵎⴰ ⴰⴷ ⵉⵙⵙⵉⴷⴼ ⵔⵄⵙⴽⴰⵔ ⴷⵉ ⵙⵓⵔⵢⴰ. ⴰⵎ ⵎⴰⵎⵎⵛ ⵉⵜⵜⴰⵔ ⵍⵓⵔⴰⵏ ⴼⴰⴱⵢⵓⵙ ⴱⴰⵛ ⴰⴷ ⵙⵇⵇⴰⴷⵏ ⵜⴰⵔⴼⵉⵇⵜ ⵏ ⵍⵓⵎⴰⵎ ⵍⵎⵓⵜⵜⴰⵃⵉⴷⴰ ⵉ ⵉⵎⵓⵛⴰⵏ ⵎⴰⵏⵉ ⵡⵇⵄⵏⵜ ⵜⵎⵓⴽⵔⵉⵙⵉⵏ ⴰ ⵃⵎⴰ ⴰⴷ ⴳⴳⵏ ⵎⵉⵏ ⵅⵙⵏ ⵓ ⴰⴷ ⵕⵥⵎⵏ ⵜⵜⴰⵃⵇⵉⵇ ⴷⴳ ⵎⴰⵏⴰⵢⴰ. ⵓ ⴳ ⵓⵖⵣⴷⵉⵙ ⵏⵏⵉⴹⵏ ⵜⵜⴰⵀⵎ ⵍⵎⵓⵄⴰⵕⴰⴹⴰ ⵔⵄⵙⴽⴰⵔ ⵏ ⵙⵓⵔⵢⴰ ⵙ ⵔⵀⵓⵊⵓⵎ ⵉⵡⵇⵄⵏ ⵙ ⵔⵙⵏⴰⵃ ⴰⴽⵉⵎⴰⵡⵉ, ⵓ ⴰⴷ ⵜⴱⴷⴷ ⵅ ⵎⴰⵏⴰⵢⴰ ⵜⵏⵏⵉ ⵉⵜⵜⵎⵜⵜⴰⵍⵏ ⵍⵓⵎⴰⵎ ⵍⵎⵓⵜⵜⴰⵃⵉⴷⴰ ⵉ ⵡⵓⴽⵓⵙ ⵏ ⵔⵙⵏⴰⵃ ⴰⵏⵊⵉⵍⴰ ⴽⴰⵢⵏ, ⵓ ⵜⵉⵡⴹ ⵖⴰ ⴷⵉⵎⴰⵛⵇ ⴰⴷ ⵜⴰⵔⵣⵓ ⵅ ⵉⴱⵔⵉⴷⵏ ⵉⵙⵙⴰⴽⴽⵯⴰⴹⵏ ⵖⴰ ⵎⵉⵏ ⵉⵎⵙⴰⵔⵏ ⵙ ⵜⵉⴷⵜ. ⵓ ⵍⵓⴱⵏⴰⵏ ⵜⴷⴷⴰⵔ ⴰⵙⵙ ⴰ ⵉⵊⵊ ⵏ ⵍⵃⵣⵏ ⵉⵎⵓⵏ ⵅ ⵔⵉⵎⴰⵏ ⵏ ⵢⵉⵡⴷⴰⵏ ⵉⵎⵎⵓⵜⵏ ⴷⵉ ⵉⴷⵓⵇⵇⵉⵣⵏ ⵏⵏⵉ ⵉⵎⵙⴰⵔⵏ ⴷⵉ ⵟⴰⵕⴰⴱⵍⵓⵙ, ⵉ ⴷ ⵉⵊⵊⵉⵏ ⵄⵍⴰ ⵃⵙⴰⴱ ⵔⵖⵉⴷⵊⵜ ⵜⴰⵏⴳⴳⴰⵔⵓⵜ 45 ⵏ ⵢⵉⵏ ⵉⵎⵎⵓⵜⵏ ⴷ ⵓⵏⵉⵣⵎ ⵏ 500 ⵏⵏⵖⵏⵉ. ⵎⴰⵎⵎⵛ ⵉ ⵜⴱⴷⴷ ⵔⵅⴷⵎⵜ ⴷⵉ ⵎⴰⵕⵕⴰ ⵜⵉⵙⵏⵜⵓⵜⵉⵏ ⵣⵉ ⵜⵙⴰⵄⵜ ⵏ 11 ⵏ ⵓⵣⵉⵔ ⴰⵔ ⵜⵙⴰⵄⵜ ⵏ 12 ⵏ ⵓⵣⵉⵔ. ⵎⴰⵎⵎⵛ ⵉ ⵜⵙⵙⵏ ⵍⵓⴱⵏⴰⵏ ⵉⵊⵊ ⵏ ⵓⵃⵟⵟⵓ ⵉⵎⵖⴰⵔ ⵏ ⵔⴰⵎⴰⵏ ⵃⵓⵎⴰ ⵓⵔ ⵜⵜⵉⵔⵉⵏ ⵉⴷⵓⵇⵇⵉⵣⵏ ⴷ ⵡⵉ ⵉⵎⵎⵓⵜⵏ. ⵎⴰⵎⵎⵛ ⵉ ⵔⴱⵄⴰⴹ ⵏ ⵔⵡⴰⵛⵓⵏⴰⵜ ⵏⴹⵕⵏ ⵢⵉⵏⵏⵉ ⴰⵙⵏ ⵉⵎⵎⵓⵜⵏ ⵙ ⴷⵊⵉⵔⵜ. ⵎⴰⵎⵎⵛ ⵉ ⵜⵜⵡⴰⵏⴹⵕⵏ ⵢⵉⵏ ⵏⵏⵖⵏⵉ ⵡⴰⵙⵙ ⴰ ⴰⵡⴰⵔⵏⵉ ⵜⵥⴰⴷⵊⵉⵜ ⵏ ⴹⴹⵀⵓⵕ. ⵓ ⴷⵉ ⵍⵄⵉⵕⴰⵇ ⵉⴼⵓⵜ ⵅ ⴱⵓⵍⵉⵙⵉⵢⵢⴰ ⴱⵍⵍⵉ ⵎⵎⵓⵜⵏ 25 ⵏ ⵢⵉⵡⴷⴰⵏ ⵓ ⵏⵏⵉⵣⵎⵏ 50 ⵏⵏⵖⵏⵉ ⴰⵄⵛⵛⵉ ⵏ ⵉⴹⵏⵏⴰⴹ, ⵔⴰⵎⵉ ⵉⵙⴷⵓⵇⵇⵣ ⵉⵊⵊⵏ ⵉⵅⴼ ⵏⵏⵙ ⴷⵉ ⵉⵊⵊ ⵏ ⵔⵇⵀⵡⴰ ⵜⵓⵖⴰ ⵜⵛⵛⵓⵔ ⵙ ⵢⵉⵡⴷⴰⵏ ⴷⵉ ⴷⵛⴰⵔ ⵏ ⵍⵇⴰⵀⵉⵔⴰ ⵉⵣⵔⵎⴹ ⵏ ⴱⵖⴷⴰⴷ. ⴰⴷⵓⵇⵇⵣ ⴰ ⵉⵎⵓⵏ ⴰⴳ ⵢⵉⵏ ⵏⵏⵖⵏⵉ ⵉ ⵜⵙⵙⵏ ⵜⵎⵓⵔⵜ ⵏ ⵍⵄⵉⵕⴰⵇ ⴷⵉ ⵉⵎⵓⵛⴰⵏ ⵉⵎⵙⴱⴹⴰⵏ ⵣⵣⴰⵢⵙ ⴷⵉ ⵢⵓⵔⵏ ⴰ ⵉⵏⴳⴳⵓⵔⴰ, ⵓ ⵉⵎⵊⴰⵔⵏ ⵔⵄⵎⴰⵔ ⵏ ⵅⵉⵕⴱⴱⵉ ⵏ ⵢⵉⵡⴷⴰⵏ. يابا بعد الجواب والله يا ربي، يابا بعد الجواب والله، بعد الجواب، يا بعد ثلاث جاي. بس تعال يصور. ⵏⴷⴽⴽⵯⴰⵔ ⴷ ⵖⴰ ⵜⵎⵓⵔⵜ ⵏⵏⵖ. ⴷⵉ ⵜⵏⴷⵉⵏⵜ ⵏ ⴰⴳⴰⴷⵉⵔ ⴰⵙⵙ ⴰ ⴷⴰⵢⵙ ⵏⵖⵙⵏ ⵜⵡⴰⵔⴰⵜ ⵜⴰⵏⴳⴳⴰⵔⵓⵜ ⵣⵉ ⵍⵎⵓⵅⴰⵢⵢⴰⵎⴰⵜ ⵏ ⵓⵏⴱⴷⵓ ⵏ ⵉⵃⵏⵊⴰⵔⵏ ⵉⵎⵥⵢⴰⵏⵏ ⵉ ⴷⵊⴰⵏ ⵓⵔ ⵜⵏ ⵉⴱⴹⵉ ⵡⴰⵍⵓ ⵅ ⵓⴷⵡⴰⵔ ⵏⵙⵏ ⵖⴰ ⵜⵉⵏⵎⴰⵍ. ⴰⵎⴷⵢⴰ ⴷⵉ ⵜⵏⴷⵉⵏⵜ ⴰ ⴳ ⵍⵎⵓⵅⴰⵢⵢⴰⵎ ⵏ ⵉⵎⵓⵔⴰⵏ ⵉ ⴷⵊⴰⵏ ⵙⵜⴰⴼⴷⵏ ⵣⵣⴰⵢⵙ ⵎⵉⵏ ⵉⵎⴰⵏⵏ ⵅ 1000 ⵏ ⵉⵃⵏⵊⴰⵔⵏ. ⵄⵉⵛⴰ ⴰⵢⵜ ⵃⵊⵊⴰⵊ. ⴰⵙⴳⴳⵯⴰⵙ ⴰⴷ ⵣⵔⵉⵏ ⵎⵏⵛⴽ ⵏ ⵍⵎⵓⵅⴰⵢⵢⴰⵎⴰⵜ ⴳ ⵚⵚⵉⴼ, ⵎⵏⵏⴰⵡ ⵙⴳⵉⵙⵏ ⵢⵓⵛⴽⴰ ⴷ ⴳ ⵡⴰⵢⵢⵓⵔ ⵏ ⵕⵎⴹⴰⵏ, ⵖⵉⵍⴰ ⴷⴰⵔⵏⵖ ⵜⴷⴷⵔ ⵜⵙⵓⵜⵍⵜ ⵉⴳⴳⵯⵔⴰⵏ ⴷⵉⴳⵙⵏ ⴳ ⵍⵎⵓⵅⴰⵢⵢⴰⵎ ⵏ ⵉⵎⵓⵔⴰⵏ ⴳ ⵓⴳⴰⴷⵉⵔ ⵍⵍⵉ ⵉⵙⵎⵓⵏⵏ ⵓⴳⴳⴰⵔ ⵏ 1000 ⵏ ⵉⵎⵥⵥⴰⵏ ⵙⴳ ⵜⵎⵏⴰⴹ ⵉⵎⵔⴽⵙⵏ ⵙⴳ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ, ⴰⴼⴰⴷ ⴰⴷ ⵜⵜⴼⵊⵊⵉⵊⵏ ⵙ ⵜⵙⵓⵜⵍⵜ ⴰⴷ ⵉⴳⴳⵯⵔⴰⵏ, ⵙⵙⵓⵊⴰⴷⵏ ⵉⵅⴼⴰⵡⵏ ⵏⵙⵏ ⵉ ⵓⴽⵛⵛⵓⵎ ⵏ ⵜⵖⵔⵉ. ⵍⵎⵓⵅⴰⵢⵢⴰⵎ ⴰⴷ ⵉⵥⵉⵍ ⴱⴰⵀⵔⴰ, ⵉⵍⵍⴰ ⴳⵉⵙ ⵍⴰⵏⵛⵉⵟⴰ, la piscine ⴷ ⵍⵎⵓⵙⵉⵇⴰ ⴷ ⴽⵓⵍⵛⵉ. ⴱⵉⵏⵏⵉⵙⴱⴰ ⵉ ⵍⵎⵓⵅⴰⵢⵢⴰⵎⴰⵜ ⵚⵚⴰⵢⴼⵉⵢⵢⴰ, ⵉⵍⵍⴰ ⴷⴰⵔⵏⵅ ⵜⵜⴰⵏⴰⵡⵡⵓⵄ, ⵉⵍⵍⴰ ⴷⴰⵔⵏⵅ ⵍⵉⵇⴱⴰⵍ, ⵍⵉⴰⵏⵏⴰ ⵍⴰⵕⴹⵉⵢⵢⴰ ⵏ ⵍⵎⵓⴰⵙⵙⴰⵙⴰ ⵏⵏⵅ ⵜⴳⴰ ⵎⵓⴰⵀⵀⴰⵍⴰ, ⵉⵍⵉⵏⵜ ⴳⵉⵙ ⵛⵛⵓⵕⵓⵟ ⵍⵍⴰⵣⵉⵎⴰ, ⵛⵛⵓⵕⵓⵟ ⵍⴽⴰⵎⵉⵍⴰ, ⴱⴰⵛ ⴰⴷ ⵉⵥⴹⴰⵕ ⴱⵏⴰⴷⵎ ⴰⴷ ⵉⵙⴽⵔ ⵉ ⵜⴰⵣⵣⴰⵏⵉⵏ ⵢⴰⵏ ⵍⵎⵓⵅⴰⵢⵢⴰⵎ ⵅ ⵢⴰⵏ ⵍⴼⴰⴹⴰ, ⵉⴳⴰ ⵉⵜⵜⵓⵙⴽⴰⵔ ⵅ ⵍⴰⵚⵍ ⴼ ⵖⵓⵏⵛⴽ ⴰⵏⵏ. ⴰⴷⵖⴰⵔ ⴰⴷ ⵏ ⵓⵙⵓⵏⴼⵓ ⵉⵙⵎⵓⵏ ⵎⵏⵛⴽ ⵏ ⵜⵡⵓⵔⵉⵡⵉⵏ, ⵙⴳⵉⵙⵏ ⵓⵛⵓⴼ ⵍⵍⵉ ⴷ ⵜⵉⵡⵉ ⵜⵙⴽⴼⵍⵜ ⵏ ⵜⵔⵖⵉ ⵉⵖⵍⵉⵏ ⴱⴰⵀⵔⴰ. ⴰⵏⵏ ⵏⵉⵏⵉ ⵎⴷⴷⵏ ⵍⵍⵉ ⵉⴱⴷⴷⴰⵏ ⴼ ⵍⵎⵓⵅⴰⵢⵢⴰⵎⴰⵜ ⴷⴰⵔⵙⵏ ⴰⵙⵍⵎⴷ ⵍⵍⵉ ⵜⵏ ⵉⵜⵜⵄⴰⵡⴰⵏⵏ ⴰⴷ ⴳⵉⵏ ⵉⵎⵥⵥⴰⵏ ⴰⴷ ⴽⵛⵎⵏ ⴳ ⵓⵣⵏⵣ ⵏ ⵍⵎⵓⵅⴰⵢⵢⴰⵎ. ⵍⴰⵏⵛⵉⵟⴰ ⵍⵍⵉ ⵙⴽⴰⵔⵏ ⵜⴰⵣⵣⴰⵏⵉⵏ ⵎⵓⵏⴷⵓ ⵚⵚⴱⴰⵃ ⵉⵍⴰ ⵍⵎⴰⵙⴰ, ⴳⴰⵏⵜ ⴽⵔⴰ ⵏ ⵍⴰⵏⵛⵉⵟⴰ ⵍⵍⵉ ⴳⴰⵏⵜ ⵜⴰⵔⴼⵉⵀⵉⵢⵢⴰ, ⵜⴰⵏⵛⵉⵟⵉⵢⵢⴰ, ⵜⴰⵜⵇⵉⴼⵉⵢⵢⴰ. ⴰⵏⵏⴰ ⴰⵣⵣⴰⵏ ⴰⵔ ⵉⵣⵣⵔⴰⵢ ⵢⴰⵜ ⵜⴰⵙⵙⴰⵄⵜ ⵉⴼⵊⵊⵉⵊⵏ ⵍⵍⵉ ⵇⴷⴷⵔⵜ ⵖⵉⵔ 15 ⵢⵓⵎ, ⵍⵍⵉ ⵔⴰⴷ ⴷⵓⵔⵉⵏⵜ ⵅ ⵍⵃⴰⵢⴰⵜ ⵏⵏⵙ, ⵍⵍⵉ ⵏⴽⴽⵏⵉ ⴰⵔ ⵙⵉⵙ ⵏⴼⵜⴰⵅⵔ. ⵏⵥⵕⴰ ⵎⵏⵛⴽ ⵏ ⵍⴰⵟⴼⴰⵍ, ⵜⵍⵍⴰ ⴷⴰⵔⵙ ⵍⵎⵓⵀⵉⴱⴰ, ⵜⵍⵍⴰ ⴷⴰⵔⵙ ⵟⵟⴰⵇⴰ, ⴷⵉⵎⴰ ⵏⵏⴰⵛⴰⵟ ⵓ ⵅⵍⴰⵚ. حنا في الأيامات الأخيرة ديال المرحلة، وكنتمنى لجميع الأطفال ⴽⵓⵍⵍⵓ ⵜⵏ ⴰⴷ ⴽⵛⵎⵏ ⵙ ⵍⵎⴰⵔⵃⴰⵍⴰ ⴷⴷⵉⵔⴰⵙⵉⵢⵢⴰ, ⵍⵎⵓⵙⵉⵎ ⴷⴷⵉⵔⴰⵙⵉ ⵍⵊⴰⴷⵉⴷ. ⵏⵜⵎⵏⵏⴰ ⵍ ⴽⵓⵍⵍ ⵍⴰⵟⴼⴰⵍ ⴰⴷ ⴽⵛⵎⵏ ⵙ ⵟⵟⴰⵇⴰ ⴷ ⵍⵃⴰⵢⴰⵡⵉⵢⵢⴰ. ⵍⵎⵓⵅⴰⵢⵢⴰⵎ ⴰⴷ ⵏ ⵉⵎⵓⵔⴰⵏ ⴰ ⴽⵓⵍⵍⵓ ⵉⵅⴰⵜⵔⵏ ⴳ ⵓⴳⴰⴷⵉⵔ ⵙⴳ ⵡⴰⵜⵉⴳ ⵏ ⵉⵎⵥⵥⴰⵏ ⵍⵍⵉ ⴳⵉⵙ ⵉⴷⵔⵓⵏ. ⵉⵙⵙⵓⵊⴰⴷ ⴰⵙⵏ ⴽⵓⵍⵍⵓ ⴰⵣⵎⵣ ⵏ ⵓⵙⵓⵏⴼⵓ ⴷ ⵍⵓⵇⵜ ⵉⵖⵓⴷⴰⵏ ⴳ ⵚⵚⵉⴼ, ⴽⵓⴷ ⴰⵔ ⵜⵜⵇⵇⵍⵏ ⵙ ⵓⵙⴳⴳⵯⴰⵙ ⵏ ⵜⵖⵔⵉ ⵍⵊⴷⵉⴷ. ⵜⴰⵎⵙⵎⵓⵏⵜ ⵏ ⵜⴰⵎⵓⵏⵜ ⵉⵔⵙⵎⵓⴽⵏ ⵜⵉⵖⵎⵉ ⵜⴳⴳⴰ ⴷⵉ ⵜⵡⴰⵔⴰⵜ ⵡⵉⵙⵙ ⵅⵎⵙⴰ ⵏ ⵓⵍⵎⵓⵇⵇⴰⵔ ⵏ ⴰⵎⵍⵍⴰⵍ ⵉⵊⵊ ⵏ ⵓⵙⵎⵖⴰⵔ ⵉ ⵓⵏⴰⵥⵓⵕ ⵍⵃⵙⵏ ⴰⵊⵎⴰⵄ ⵏⵉⵖ ⵊⵎⴰⵄ ⵉⵜⵜⵡⴰⵙⵙⵏⵏ ⵙ ⴳⵔⵔⴰⵎ, ⵉ ⴷⵊⴰ ⵉⵛⵛⴰⵜ ⴰⴷⵊⵓⵏ ⴷⵉ ⵜⵔⴼⵉⵇⵜ ⵏ ⵓⵃⵡⴰⵛ ⵏ ⴰⵊⵎⴰⴽ. ⵕⵓⴱⵓⵕⵟⴰⵊ ⴱⵕⴰⵀⵉⵎ ⴱⴰⵡⵛ ⴷ ⵕⵉⴹⴰ ⵍⴱⵕⴰⵀⵎⵉ. ⴰⵍⵎⵓⵇⵇⴰⵔ ⵏ ⵓⵎⵍⵍⴰⵍ ⵖ ⵉⵔⵙⵎⵓⴽⵏ ⵖ ⵜⵙⵓⵜⵍⵜ ⵏⵏⵙ ⵜⵉⵙⵙ ⵙⵎⵎⵓⵙⵜ ⵉⵙⵙⵉⵎⵖⵔ ⴰⵏⴰⵥⵓⵕ ⵍⵃⵙⵏ ⴰⵊⵎⴰⵄ ⵉⵜⵜⵡⴰⵙⵙⵏ ⵙ ⴳⵔⵔⴰⵎ, ⵢⴰⵏ ⵖ ⵉⵏⵎⵖⵓⵔⵏ ⵏ ⵓⵊⵎⴰⴽ ⵏ ⵉⵔⵙⵎⵓⴽⵏ ⵏⵏⴰ ⵉⴽⴼⴰⵏ ⴽⵉⴳⴰⵏ ⵖ ⵓⵙⴰⵢⵙ ⵏ ⵓⵃⵡⴰⵛ, ⵉⵙⴳⵓⴷⵉ ⵓⵍⴰ ⵢⴰⵜ ⵜⵉⵔⵎⵉⵜ ⵎⵇⵇⵓⵔⵏ ⵏⵏⴰ ⵖ ⵜⵜⴰⵙⵉⵏ ⵉⵄⵔⵔⵉⵎⵏ ⵏⵏⴰ ⵉⵔⴰⵏ ⴰⴷ ⴰⵙⵉⵏ ⴰⵛⵏⵢⴰⵍ ⵏ ⵜⵥⵓⵕⵉ ⵏ ⵓⵃⵡⴰⵛ ⵖ ⵉⵔⵙⵎⵓⴽⵏ. ⵏⵛⴽⵕ ⵉⵔⵙⵎⵓⴽⵏ, ⵏⵛⴽⵕ ⵉⵔⵙⵎⵓⴽⵏ ⴷ ⴽⵔⴰ ⵉⵃⴰⴹⵕⵏ, ⵉⵃⴰⴹⵕ ⴽⵓⵍⵛⵉ ⴷ ⴰⴳⵔⵙⵎⵓⴽ, ⵜⴰⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⴽⵓⵍⵛⵉ ⴽⴰ ⵜⵃⴰⴹⵕ, ⴽⴰ ⵉⵅⴷⵎ ⵜⴰⵎⴰⵣⵉⵔⵜ, ⵚⴰⴼⵉ. ⴽⵓⵍⵛⵉ ⵜⴰⵎⵓⵔⵉ, ⴽⵓⵍⵛⵉ ⵏⴳⴰ ⴽⵓⵍⵛⵉ ⵜⴰⵎⴰⵣⵉⵔⵜ, ⴽⵓⵍⵛⵉ ⴷ ⴰⴳⵔⵙⵎⵓⴽ. ⵖⴰⵙⵙ ⴰⴷ ⵍⴰⴱⴰⵙ ⴳⵉⵙ, ⵜⵀⵍⵍⴰ ⴳⵉⵏⵖ, ⵜⴱⴰⵔⴽ ⵍⵍⴰⵀ. ⵏⴼⵕⵃ ⴱⴰⵀⵔⴰ ⴱⴰⵀⵔⴰ. 20 ⵄⴰⵎ ⴷ ⵓⴳⴳⴰⵔ ⴰⴷ ⴷⵉⵙ ⵏⵜⵜⵓⵙⵙⴰⵏ, ⴰⴷ ⴷⵉⵙ ⵏⵜⵜⵎⵉⵇⵇⵉⵔ, ⵓⵍⴰ 30 ⵄⴰⵎ ⴰⴷ ⴷⵉⵙ ⵏⵜⵜⵎⵉⵇⵇⵉⵔ. ⵉⴼⵓⵍⴽⵉ, ⴰⵔ ⴰⵅ ⵉⵙⵙⵓⵏⴰⵙ, ⵉⴳⴰ ⵃⵜⵜⴰ ⵏⵜⵜⴰ ⵍⵎⵓⴹⵃⵉⴽ, ⵣⵓⴷ ⵍⵊⴰⵎⵄⵉⵢⵢⴰⵜ ⴰⴷ ⴼⵓⵍⴽⵉⵏⵜ ⵖⵉⵍⴰ, ⵙⵉ ⴳⵔⵔⴰⵎ ⴰⵔ ⵜⵉⴷ ⵃⴹⴹⵓⵏ. ⴰⵔ ⵜ ⵉⵜⵜⵉⵏⵉ ⴽⵓⵍⵛⵉ, ⵅ ⴽⵔⴰ ⵉⴳⴰⵜ ⴰⵙⴽⴽⵓⵙ ⵏⵏⴰ ⵅ ⵉⵍⵍⴰ ⴰⵔ ⵉⵙⵙⵓⵏⴰⵙ ⵎⴷⴷⵏ, ⵃⵓⴱⴱⵓⵏ ⵜ ⵎⴷⴷⵏ, ⵉⴳⴰ ⴱⵏⴰⴷⵎ ⵉⵄⴷⵍⵏ. ⴰⵎⵓⵙⵙⵓ ⵏ ⵓⵙⵙⵉⵎⵖⵔ ⵏ ⵓⵏⴰⵥⵓⵕ ⴳⵔⵔⴰⵎ ⵉⴳⴰ ⵜⴰⵎⵍⴷⴰ ⵎⴰ ⵖ ⵉⵍⵎⴰⵇⵇⴰⵔ ⴷ ⵓⴳⴷⵓⴷ ⴷ ⵉⵎⴷⴷⵓⴽⴽⴰⵍ ⵏⵏⵙ ⵉⵎⴰⵔⵉⵔⵏ ⴷ ⵉⵎⴷⵢⴰⵣⵏ. ⵉⴳⵓⵍⴰ ⴰⵣⵎⵣ ⵖ ⵜⵖⵔⵉⵜ ⵏ ⵜⴰⵍⵍⵓⵏⵜ, ⵏⵜⵜⴰⵏ ⴱⴰⵀⵔⴰ ⵉⵙⵙⵏ ⵉ ⵡⴰⵏⵢⴰ ⵏ ⵓⵊⵎⴰⴽ ⵖ ⵉⵔⵙⵎⵓⴽⵏ. ⵏⴼⵕⵃ ⵖⴰⵙⵙ ⴰⴷ ⵍⵍⵉ ⴷ ⵏⵓⵛⴽⴰ ⴰⴷ ⵏⵛⴰⵔⴽ ⵃⵜⵜⴰ ⵏⴽⴽⵏⵉ ⵅ ⵜⵜⴽⵔⵉⵎ ⵏ ⴳⵯⵎⴰⵜⵏⵅ ⴰⵊⵎⴰⵄ ⵍⵃⵙⵏ, ⴰⵏⵏⴰⵀⵓ ⵖⵉⴽⴰ ⴷ ⵏⵉⵜ ⴰ ⵉⴳⴰⵏ ⵍⵀⴰⴷⴰⴼ ⵏ ⵍⵊⴰⵎⵄⵉⵢⵢⴰ, ⴱⵉⴰⵏⵏⴰⵀⵓ ⴰⵢⵏⵏⴰ ⵅ ⵉⵍⵍⴰ ⴽⵔⴰ ⵏ ⵜⵜⴽⵔⵉⵎ ⵏ ⴽⵔⴰ ⵏ ⵓⵏⴹⴹⴰⵎ ⵓⵍⴰ ⴽⵔⴰ ⵏ ⴱⵓ ⵜⴰⵍⵍⵓⵏⵜ ⵏ ⵓⵊⵎⴰⴽ, ⴱⵉⴰⵏⵏⴰⵀⵓ ⵔⴰⴷ ⴳⵉⵙ ⵜⵃⴰⴹⵕ, ⵔⴰⴷ ⴳⵉⵙ ⵜⵛⴰⵔⴽ, ⵔⴰⴷ ⵜⵇⴷⴷⵎ ⵃⵜⵜⴰ ⵏⵜⵜⴰⵜ ⴷⴷⵄⵎ ⵏⵏⵙ ⵍⵎⴰⴷⴷⵉ ⴷ ⵍⵎⴰⵄⵏⴰⵡⵉ. ⵉⵍⵎⵓⵇⵇⴰⵔⵏ ⴰⵎ ⵡⵉⴷ ⴳⴰⵏ ⵜⵉⵣⵉ ⵏ ⵓⴱⴷⴷⵉ ⴷ ⵜⵓⵙⵙⵏⴰ ⵙ ⵜⵉⴽⴽⵉ ⵎⵇⵇⵓⵔⵏ ⵏⵏⴰ ⴽⴼⴰⵏ ⵉⵏⴰⵥⵓⵕⵏ ⴰⴷ ⴱⴰⵛ ⴰⴷ ⵜⵖⴰⵎⴰ ⵜⵥⵓⵕⵉ ⵏ ⵓⵃⵡⴰⵛ. ⴰⵙⵉⵎⵖⵓⵔ ⵏⵏⵙⵏ ⵉⴳⴰ ⵜⴰⵙⵓⵔⵉⴼⵜ ⵏ ⵓⵙⴱⵖⵙ ⴷ ⵓⵙⵙⵉⵜⵖ ⵏ ⵜⵉⴽⵍⵉ ⵏⵏⵙⵏ ⵖ ⵜⵥⵓⵕⵉ ⵜⴰⵎⴰⵣⵉⵖⵜ. ⵖⴰ ⵎⴰⵏⵉ ⵉⵜⵙⵉⵖⵉ ⴷⵉ ⵜⵏⴷⵉⵏⵜ ⵏ ⵡⵊⴷⴰ ⵡⵓⵔⴰⵔ ⵏ ⵍⵖⵏⴰ ⵏ ⵕⵕⴰⵢ ⴷⵉ ⵜⵡⴰⵔⴰ ⵏⵏⵙ ⵡⵉⵙⵙ ⵙⴱⵄⴰ, ⵎⴰⵏⵉ ⵢⵉⵡⵉⵏ ⵉⴹ ⵏ ⵉⴹⵏⵏⴰⴹ ⵉⵏⴰ ⴷⴰⵢⵙ ⵉⵃⴹⴰⵕⵏ ⵔⵉⵇⴰ ⴰⴽ ⵍⵖⵏⴰ ⵏ ⵓⵏⴰⵥⵓⵕ ⴷⴷⵓⵣⵉ ⴷ ⵍⵖⴰ ⵉⵙⵎⵓⵏⵏ ⵊⴰⵔ ⵕⵕⵓⴽ ⴷ ⵕⵕⴰⵢ ⵉ ⴷ ⵉⵎⵓⵏⵏ ⵜⴰⵔⴼⵉⵇⵜ 107 Quater ⵜⴰⴱⵉⵍⵊⵉⴽⵛⵜ ⴰⴽ ⵜⵏⴰⵥⵓⵕⵜ ⵛⴰⵢⵎⴰ ⵜⵓⵊⴷⵉⵛⵜ. ⵕⵕⵓⴱⵓⵕⵟⴰⵊ ⵎⵓⵃⵎⵎⴷ ⵍⵢⵓⵙⴼⵉ ⴷ ⵢⴰⵙⵉⵏ ⵙⵙⵎⵍⴰⵍⵉ ⴷ ⴰⵢⵢⵓⴱ ⴰⴱⵓ ⵜⵎⵎⴰⵎ. ⵉⴳⴰ ⵢⵉⵡⵉⵣ ⴰⴷ ⵢⴰⵏ ⵣⵖ ⵉⵡⵉⵣⵏ ⵎⵇⵇⵓⵔⵏⵉⵏ ⵏ ⵓⵎⵓⴳⴳⴰⵔ ⴰⵎⴰⴹⵍⴰⵏ ⵏ ⵕⵕⴰⵢ ⵖ ⵡⵊⴷⴰ ⵖ ⵜⵙⵓⵜⵍⵜ ⵏⵏⵙ ⵜⵉⵙⵙ ⵙⴰⵜ, ⵖ ⴷ ⵉⵃⴹⵕ ⵓⴳⴷⵓⴷ ⵉⴳⴳⵓⵜⵏ ⴰⴼⴰⴷ ⴰⴷ ⵢⴰⵏⵏⴰⵢ ⵢⵉⵡⵙ ⵏ ⵜⵎⴷⵉⵏⵜ ⴰⵏⴰⵥⵓⵕ ⴷⴷⵓⵣⵉ ⵍⵍⵉ ⵉⵜⵜⵉⵔⵉⵔⵏ ⵉⵣⵍⴰⵏ ⵏⵏⵙ ⵉⵇⴱⵓⵔⵏ ⵓⵍⴰ ⵉⵎⴰⵢⵏⵓⵜⵏ ⵜⵉⴽⵍⵉⵜ ⵜⴰⵎⵣⵡⴰⵔⵓⵜ ⵖ ⵜⵎⴷⵉⵏⵜ ⵏ ⵡⵊⴷⴰ ⴷ ⵍⵍⵉ ⵉⵙⵙⵓⵙⵎⵏ ⴰⴳⴷⵓⴷ ⴱⴰⵀⵔⴰ. هذه أول مشاركة ديالي هنا بمدينة وجدة في فيستيفال الراي. أنا جد سعيد لأن أتاحت لي الفرصة أنني غادي نلتقي مع الجمهور الوجدي ديالي. إن شاء الله، نتمنى الأمور تكون مزيانة، لأن مدينة وجدة مدينتي وبغيت نكبر بها وبغيتها يكون عندها واحد الطابع خاص هاد الليلة إن شاء الله. ⵖ ⵜⵙⴼⵓⴳⵍⴰ ⵜⵙⵓⵜⵍⵜ ⴰⴷ ⵙ ⵉⵏⴰⵥⵓⵕⵏ ⵉⵍⴰ ⵍⴰⵚⵍ ⵏⵏⵙ ⵣⵖ ⵡⵊⴷⴰ, ⵙ ⵓⵙⵎⵔⴽⵙ ⵏ ⵓⵥⴰⵡⴰⵏ ⵏ ⵕⵕⴰⵢ ⴷ ⵕⵕⵓⴽ ⵉⵏⴳⵔ ⵜⵔⴰⴱⴱⵓⵜ ⵍⵍⵉ ⴷ ⵉⴷⴷⴰⵏ ⵣⵖ ⴱⵍⵊⵉⴽⴰ 107 Quater ⴷ ⵜⵏⴰⵥⵓⵕⵜ ⵜⵓⵊⴷⵉⵜ ⵛⴰⵢⵎⴰ, ⵖⵎⴽⴰⵏⵏ ⵓⵍⴰ ⵜⴰⵔⴰⴱⴱⵓⵜ ⵏ ⴳⵔⵓⴱ ⵇⴰⵚⴱⴰ ⵍⵍⵉ ⵉⵙⵎⵓⵏⵏ ⴳⵏⴰⵡⴰ ⴷ ⵕⵕⵓⴽ ⴷ ⵍⵓⵟⴼⵉ ⵕⴰⵢⵏⴰ ⵕⴰⵢ. On a proposé une musique de rock and roll, mais adaptée, qu'on appelle rock and raï, qui est un peu une musique qui rassemble plus les tonalités orientales. Et puis, comme on avait été tellement bien reçus l'année passée, pour nous, c'est vraiment très important d'avoir ce rapprochement des cultures, ce rapprochement des musiques. On croit beaucoup que la musique est un facteur aussi de paix. Et donc, ce sont des bonnes raisons pour se retrouver ici et on est vraiment très, très contents. ⵢⴰⵄⵏⵉ ⴰⵔ ⵙⵎⵔⵃⴱⴰⵏ ⵙ ⵎⵉⴷⴷⵏ, ⵢⴰⵄⵏⵉ ⵏⵜⵎⵏⵏⴰ ⵉⵏ ⵛⴰ ⵍⵍⴰⵀ ⴰⴷ ⴳⵉⵙ ⵏⵣⵔⵉ ⵜⴰⵙⵙⴰⵄⵜ ⵉⴼⵓⵍⴽⵉⵏ, ⵉⵖ ⵉⵏⵏⴰ ⵕⴱⴱⵉ, ⵉⵏ ⵛⴰ ⵍⵍⴰⵀ. ⴰⴳⴷⵓⴷ ⵉⴳⴳⵓⵜⵏ ⴷ ⵍⵃⴰⵍ ⵉⵥⵉⵍⵏ ⴷ ⵜⵖⵎⵔⵉⵏ ⵎⵔⴽⵙⵏⵉⵏ ⴷ ⵉⵏⴰⵥⵓⵕⵏ ⵉⵍⵍⴰⵏ ⵖ ⵓⵙⵡⵉⵔ ⵢⴰⵜⵜⵓⵢⵏ ⴰⴷ ⵢⵓⵊⵊⴰⵏ ⵜⴰⵙⵓⵜⵍⵜ ⵜⵉⵙⵙ ⴽⴽⵓⵥ ⵏ ⵓⵏⵎⵓⴳⴳⴰⵔ ⵏ ⵜⵎⵉⵣⴰⵔ ⵏ ⵓⵥⵕⴼ ⴰⴷ ⵜⴳ ⵜⴰⴷ ⵉⴳⴰⵏ ⴼⵖⵏⵉⵜ. ⴰⵣⵎⵎⵓⵔ ⵉⵜⵜⵡⴰⵙⵙⵏⵏ ⵙ ⵓⵎⵣⵔⵓⵢ ⵏⵏⵙ ⴰⵇⴱⵓⵔ ⵎⵉⵏ ⵜⵜⵎⵅⴰⵔⴰⴼ ⵏ ⵜⵏⴷⴰⵎ ⵏ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ, ⵏⵙⵙⵉⵊⵊ ⵅⴰⵙ ⴰⵙⵙ ⴰ ⵓ ⵅ ⵜⴰⴷⴷⴰⵔⵜ ⵉⵜⵜⵡⴰⵙⵙⵏⵏ ⵙ ⵔⴱⵏⵉ ⵏⵏⵙ ⵎⵛⵃⴰⵔ ⵓⵢⴰ ⵉⴼⵓⵃⵏ ⵙ ⵉⵥⵓⵕⴰⵏ ⵏ ⵍⴰⵚⵍ, ⵎⴰⵏⵉ ⵜⵜⵕⴰⵃⵏ ⵍⵄⵓⵍⴰⵎⴰ ⵃⵓⵎⴰ ⴰⴷ ⴷⵉⵏ ⵔⵎⴷⵏ ⵍⵄⵉⵍⵎ ⴷ ⴷⴷⵉⴽⵔ. ⴼⴰⵟⵉⵎⴰ ⵍⴽⵜⵎⵓⵔ. ⵍⵎⴷⵉⵏⵜ ⵏ ⴰⵣⵎⵎⵓⵔ ⵎⵎⵉ ⴷⴰⵔ ⵢⴰ ⵓⵎⵣⵔⵓⵢ ⵡⴰⴷ ⴰⵇⴷⵉⵎ, ⵜⴳⴰ ⵖ ⵜⵎⴷⵉⵏⵉⵏ ⵍⵍⵉ ⴽⴰ ⵙⵓⵍ ⵃⴰⴼⴹⵏⵉⵏ ⴼ ⵜⵖⵔⵎⴰ ⵏ ⵍⴰⵚⵍ ⵣⵓⵏⴷ ⵜⵉⴳⵎⵎⵉ ⴰⴷ ⵍⵍⵉ ⵜⵜ ⵉⵏⵏ ⵜⴽⴽⴰ ⵜⵜ ⵓⵙⵙⴰⵏ ⵖ ⴷⴰⵔ ⵍⵎⵓⵜⴰⵚⴰⵡⵡⵉⴼⴰ ⵓⵍⴰ ⵍⵄⵓⵍⴰⵎⴰ ⵍⵍⵉ ⴰⵔ ⴷ ⵜⵜⴰⵛⴽⴰⵏ ⵙ ⴰⵣⵎⵎⵓⵔ ⴱⴰⵛ ⴰⴷ ⴳⵉⵙ ⵜⵜⵎⵉⵇⵇⵉⵔⵏ ⴷ ⴰⴷ ⵜⵜⵊⵎⴰⵄⵏ ⴼ ⵎⴰ ⴽⵓⵍⵍⵓ ⵉⵥⵍⵉⵏ ⵙ ⵍⵄⵉⵍⵎ ⴷ ⵓⵙⵡⵉⵏⴳⵎ ⵏ ⵚⵚⵓⴼⵉ. كان مقصد الكثير من ⵜⵉⴳⵎⵎⵉ ⴰⴷ ⵜⴽⴽⴰ ⵜⵜ ⵉⵏⵏ ⵢⴰ ⵓⵎⵏⵉⴷ ⵏ ⵢⴰ ⵍⵄⴰⴷⴰⴷ ⵏ ⵍⵎⵓⵜⴰⵚⴰⵡⵡⵉⴼⴰ ⴷ ⵏⵡⵉ ⴽⴱⴰⵔ ⵏ ⵟⵟⵓⵕⵓⵇ ⵚⵚⵓⴼⵉⵢⴰ ⵏ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⵣⵓⵏⴷ ⵍⴱⴰⴷⴰⵡⵉⵢⴰ ⴷ ⴷⴷⵔⵇⴰⵡⵉⵢⴰ ⴷ ⵍⵇⴰⴷⵉⵔⵉⵢⴰ ⴷ ⵍⵖⵉⵔ ⵏⵏⵙⵏⵜ ⵍⵍⵉ ⵖ ⴰⵔ ⵜⵜⵎⴳⵉⵡⵉⵔⵏ ⵍⵄⵉⵍⵎ ⴷ ⴷⴷⵉⴽⵔ, ⴷ ⵓⴷⵖⴰⵔ ⴰⴷ ⵢⵓⵣ ⵙⵓⵍ ⴼ ⵍⵀⵉⴱⵜ ⵏⵏⵙ ⵏ ⵕⵕⵓⵃ. لدرجة أن هذا المكان يعني لازالت الطاقة الروحية موجودة فيه لحد الآن. ⴷ ⵉⵜⵜⵢⴰⴽⴰⵣ ⵙ ⵎⴰⵙ ⵍⴱⵏⵉ ⵏ ⵜⴳⵎⵎⵉ ⴰⴷ ⵉⴷⵔⵓⵙ ⴳⵉⵙ ⵔⵔⵛⵎ ⵍⴰ ⵖ ⵓⴽⵛⵛⵓⴹ ⵓⵍⴰ ⵖ ⵍⴳⴱⵚ, ⵍⵍⵉ ⵖ ⵉⴽⴽⴰ ⵜⵜ ⵉⵏⵏ ⵢⴰ ⵓⴷⵖⴰⵔ ⵏ ⴷⴷⵉⴽⵔ ⴷ ⵉⴳⵔⴰⵡⵏ ⵏ ⵍⵄⵉⵍⵎ ⴷ ⵉⵊⵎⵎⵓⵄⵏ ⵏ ⵚⵚⵓⴼⵉⵢⴰ. البيوت الأزمورية يعني. ⵜⵉⴳⵎⵎⴰ ⵏ ⴰⵣⵎⵎⵓⵔ ⴽⴽⴰⵏ ⵜⵜ ⵉⵏⵏ ⵜⵜⵢⵓⵙⵙⴰⵏⵏⵉⵏ ⵙ ⵍⴱⵏⵉ ⵏⵏⵙⵏ ⵉⴼⵓⵍⴽⵉⵏ, ⵚⵚⴰⵍⵡⴰⵏ ⴽⵓⵍⵍⵓ ⵖ ⴰⵔ ⴷ ⴳⵉⵙ ⵜⴰⴼⴰⵜ, ⵉⵙⴰⵔⴰⴳⵏ ⵎⵇⵇⵓⵔⵏⵉⵏ ⴷ ⵉⵛⵓⵎⴰⵛ, ⴰⵖ ⴽⵓⵍⵍⵓ ⴰⵔ ⵉⵜⵜⵢⵓⵙⴽⴰⵔ ⵙ ⵍⵃⵙⴰⴱ, ⵍⵓⵇⵔ, ⵜⵉⵣⴷⴳⵉ ⵖ ⵜⵡⵓⵔⵉ ⵏ ⵍⴱⵏⵉ ⴷ ⵡⴰⵏⴰⵡ ⵏ ⵜⴰⵍⵍⴰⵖⵜ ⵓⵍⴰ ⵉⵊⴰⵕⵉⴼⵏ ⵖ ⵜⵜⵢⵓⴱⵏⴰ ⵙⵔⵙ ⵜⴳⵎⵎⵉ ⴰⵏⵏ ⴰⵔ ⵉⵜⵜⵢⵓⵙⵜⴰⵢ ⵙ ⵢⴰⵜ ⵜⵖⴰⵔⴰⵙⵜ ⵏ ⵍⵄⵉⵍⵎ. في البناء، كذلك حتى نوعية الطين والأحجار. ⵜⴰⵏⴱⴳⵉⵜ ⴰⴷ ⵏ ⴷⴷⵉⴽⵔ ⴷ ⵉⵊⵎⵎⵓⵄⵏ ⵏ ⵚⵚⵓⴼⵉⵏ ⵔⴰⴷ ⵖⴰⵎⴰⵏ ⵖ ⵜⵎⵉⵜⴰⵔ ⵕⵚⴰⵏⵉⵏ ⵍⵍⵉ ⴱⴷⴷⴰ ⵔⵛⵎⵏⵜ ⵜⵉⴳⵎⵎⵉ ⴰⴷ ⵖ ⴰⵣⵎⵎⵓⵔ. ⵓ ⴷⵉ ⵜⴼⵔⵜ ⵏ ⵜⵓⵏⵏⵓⵏⵜ, ⵜⵔⴱⵃ ⵜⴰⵔⴼⵉⵇⵜ ⵏ ⵉⵜⵜⵉⵃⴰⴷ ⵍⴼⴰⵜⵃ ⵔⵔⵉⵢⴰⴹⵉ ⵅ ⵓⵊⵊⴰⵔ ⵏⵏⵙ ⵍⵊⵉⵛ ⵍⵎⴰⵍⴰⴽⵉ ⵙ 1 ⵖⴰ 0 ⴷⵉ ⵜⵉⵔⴰⵔⵜ ⵏ ⵓⵕⵥⴰⵎ ⵏ ⵜⵡⴰⵔⵜ ⵜⴰⵎⵣⵡⴰⵔⵓⵜ ⴷⵉ ⵓⵎⵃⵉⵣⵡⴰⵔ ⵓⵙⵔⴰ ⵏ ⵍⴱⵓⵟⵓⵍⴰ ⵜⴰⵏⴰⵎⵓⵔⵜ ⵍⵉⵃⵜⵉⵔⴰⴼⵉⵢⴰ ⵏ ⵏⵏⴰⵡⴰⴷⵉ ⵍⵇⵉⵙⵎ ⴰⵎⵣⵡⴰⵔⵓ ⵏ ⵜⵛⴰⵎⵎⴰ ⵓⴹⴰⵕ ⵏ ⵍⵎⵓⵙⵎ 2013-2014. ⴷⵉ ⵜⵉⵔⴰⵔⵜ ⵉ ⵜⵏ ⵉⵙⵎⵓⵏⵏ ⵉⴹⵏⵏⴰⴹ ⴷⵉ ⵍⵎⵓⵕⴽⴽⴰⴱ ⵏ ⵎⵓⵍⴰⵢ ⵄⴱⴷⵍⵍⴰⵀ ⴷⵉ ⵕⵕⴱⴰⵟ, ⵎⴰⵏⵉ ⵉⵕⵥⵎ ⵉⵜⵜⵉⵃⴰⴷ ⵍⴼⴰⵜⵃ ⵔⵔⵉⵢⴰⴹⵉ ⴳⵓⵍ ⵏⵏⵙ ⴷⵉ ⴷⵇⵉⵇⵜ 54 ⵙ ⵜⵉⵛⵜⵉ ⵏ ⵍⵊⴰⵣⴰ. ⵎⴰⵎⵛ ⵉ ⵜⵉⵔⴰⵔ ⴰⵙⵙ ⴰ ⵍⵊⴰⵎⵄⵉⵢⴰ ⵙⵙⴰⵍⴰⵡⵉⵢⴰ ⴰⴽ ⵃⴰⵙⴰⵏⵉⵢⴰⵜ ⴰⴳⴰⴷⵉⵔ ⴰⵙⵙ ⴰ ⴷⵉ ⵙⵍⴰ, ⵓ ⵜⵓⵖⴰ ⴽⵎⵎⵔⵏⵜ ⵜⵛⴰⵎⵎⴰ ⵙ 2 ⵖⴰ 2 ⵉⴳⵓⵍⵏ ⴷⵉ ⴽⵓⵔ ⵜⵔⴰⵛⴰ. إسماعيل أبراهام، باتريك كواكو، مغريك، باتريك كواكو. باتريك كواكو. ⵙ ⵜⴼⵔⵜ ⵏⵏⵉ ⵏⵉⵡⴹ ⵖⴰ ⵓⵏⴳⴳⴰⵔⵓ ⵏ ⵉⵏⵖⵎⵉⵙⵏ ⵏ ⵡⴰⵙⵙ ⴰ, ⴰⵡⴰⵔⵏⵉ ⵛⵡⴰⵢⵜ ⴰⴷ ⵜⵉⵔⵉⵎ ⴰⴽ ⵔⵃⴰⵔ ⵏ ⵓⵊⵏⵏⴰ ⴰⴽ ⵃⴰⵢⴰⵜ ⵏⴰⵊⵎⵉ. ⴰⵣⵓⵍ.